Money. Oh, wa confuse mwẹ. Ah, but where am I going now? I no dey work. Uyi. Where you see this kind money? Hey! Eh, na pa ma mu na. Okay, I khian ma uwa wẹ, wa kpa yan ka ohia, a khian ya miẹn igho boy. Uyi. Eh? Okay. Just tell us this kind job when you do to get this money. Anything ma khian ya wẹ, ma wa rie ekeke, we just know, we just know. Anything ma khian wẹ. Oh God. Okay, wẹ nu re ghe egbe iwinna ne I winna. That kind thing. Eh. Yes. All right, iwinna ne I winna ya miẹn igho na, e begging nọ. Yeah, I mean, ma. Begging? Jesus Christ o. Begging u ya miẹn igho na? Begging? Ni vie ni kankan ni rọrọ, but pa ni vie ni. How begging na here? Ah, begging no be begging. Wẹ igho na. Ọ gha miẹn mwẹ, ọ gha wẹ, bros, abeg, give me money. Ọ gha rhie mwẹ. Ọmwa na rhie mwẹ, ọ ye kpa yan. Uyi wẹ nọ khin. Egbe igho vbe na. Wẹ nọ wa tun na. Eh? Oh. Where dey dey suggest? We na wiwi o. Which one be wiwi? Where dey dey suggest egbe wa ze? Because wẹ miẹn igho na. U be ko no kin ba Joshua. Oh boy, mẹ cookie igho mẹ ya o, we na get na. You go do leader na. Na do leader na. Help me dey hold. Na wiwi o. Which one be na? Uyi. Na wiwi o. Yeah, dey pack inside your. See, wẹ zuwa. Don't know him. Ọ wa gha rhie igho ye ekpo inside ne u ye, ne u ya ru ball, ne u ya ru ball with 100 naira, 1000 naira in were. Wa ta na wiwi, na wiwi, na wiwi. Uyi na Morocco smoker. No tell me that nonsense. No tell me that nonsense. U mẹ tama u, that u mẹ tama u. Uyi na wiwi o. Uyi na wiwi o. Uyi nu bye bye. Eti ya drop. Eh, Morocco nọ na wiwi. Iye fi wẹ ya zuwa. Na Uyi na wiwi. Nọ ya give 1000 naira like that way. Na begging be that. Now you take get that kind money. Abi you go dey thief the Jonas one? And why I beg you, why you thief Jonah? The money big. Hey! Wa hu yo. Gẹ, gẹ, gẹ. Point of correction. Wala, wo ma pa lele side mwẹ. Wa wa daro we wa be kun ọghe vbe na. Ah, ah. Uyi, ma ka le side ọkpa. No be everybody dey go your side. Good. I wẹ ne I remind uwa because egbe ne uwa ze o, uwa miẹn egbe na hia ladian. Even una see, una see, don't follow me. See, na this side I dey follow. Make everybody dey le o. Make you go your side now. Na do mi ga fa that gbe na be just. Ah, ah. We no follow you, you too dey beg. You too dey beg. Ah. You know, see this boy. E be like say Uyi boy make plan with you now. Ni na ku no man ọkpa lele ẹre ni, e boy na make plan. Anything no come, eh? Any plan no come, wẹ nọ mwẹ. Ẹdẹ na vbe miẹn wẹ a vbe gbe ba Uyi. You no dey there that day na. Wẹ gha vbe do tama wẹ. Anything wẹ gha like. Ẹja le street nọ. Eh? What's here? Eh, street nọ kpa na. What? Ma ba le fo pa. No, no, no. Oh, but, don't do that thing. Don't do that thing. Follow me. Unu pa ni ele lu ya hustle at all. Igho kiri kiri do are yo bo. Abeg follow you, make I follow my own, abeg. Okay, when we je buke kana, David ni ya da me we, wẹ Catholic so. No, tama mwẹ now. Mm. Eh, ma ta nọ. Mo ma lu mi na we Nigeria. Ave, Ave, Ave Maria. To like no sing and follow me. Ave, ave, oh, Maria. Wa ve. Every time. See this boy. I don dey disturb. I must make you follow this boy just now. I don't like this thing o. Oh! What is that o? Sorry na, sorry, sorry. Ave, Ave, Ave Maria. Ah! Ave o, Ave Maria. Ave o. So yo. Yeah, yeah. Yeah, talk up, mama, one year. But you get mind o. You see money well well. Who do you want? Mighty if I mother, kpọmọ nu gwe ti kpọmọ re. Me marry a never. Me marry a black people. So na like you dey fly. No say my pikin dey hash when we were taking me. We do we taking me. No say my pikin dey hash. Mo bi where? Ah, na just dey relax for here. Uyi, Uyi. Uyi the one leg. Uyi the one legged man. Who wear one leg? Abi wear one leg? Ah, ah. Ma, who should get one leg go one now? Ah, ah. Uyi. You don't know everything. Ẹghẹ a miẹn wẹ emwi oro na, you don do am o. Mẹ ma understand the rule. Then wo. Where you go dey denge pose as lege. Talk now. Yeah, na where I mean, minister. Oh, na do buy matter. I keep person, na me start am. Okay. Na money matter. Okay. Ẹghẹ ne mẹ na bu wọ de wẹ. No behave na ghe cyclist. O ma guẹ guẹ o. Eh, no, not the boy matter. I keep person. Oh, you see. I keep person. You see. That is, ẹghẹ mẹ ya bu wọ de mẹ ya advisor. Ọghugbẹ. Mẹ ya bu wọ de wẹ you go and do like a cyclist. One of them. No, did you consult him? Oye. Now, when you are like me ya so execute project now, did you carry me along? Up to wetin happen? Wẹ mẹ lele a? Okay, they no so. Did you inform me? I beg you, forget that thing. Oye, okay. Answer me or give me. Ne mẹ ya bu wọ de wẹ. This is the position we I handle. We make an amigo. We give the answer give me. What is my capacity and my ability? Mẹ ya explain ma wẹ. Me ma understand the way. Me way. You go tell me no. Yeah. Wẹ na ya ye one leg yozo. Oh, you marry answer me. Oye fit dey start well for house. But if you reach outside, oh! Oye dey hustle. Oye dey hustle. So I don't know my one of your other way. Oh, you have to be one leg. One leg, one leg. Una gua de gbe mu, me mu jana. I win again. I no be cassava. We are team there, me mu jana. Hey! Eh, cassava. One, ke na kpa. One leg, eh, my bag. One leg, eh, my bag. Anyway, I go pack you. I go pack you. I go pack you. Pack me now. If you pack you, you pack. I'll pack, I'll pack. Yeah, you get leg. Oh, you get leg. I blame you. Oye. I blame you. Hi. One leg, one leg, one leg. I don't do that, Osalobua Afian. Amen. Every good thing that you're looking for in life, God will bless you with it in the name of Jesus. Amen. Our Mother, Holy Mary, will bless you. Amen. Heaven will provide all your need according to his riches in glory. Amen. In Jesus' name. Amen. You are blessed, my sister. Amen. God will bless you. Amen. No, hey, wait, wait, wait. Bani, I'm a baby man. Ah. May the peace of the Lord be with you. Same to you. Larry. Larry, Larry. May the peace of the Lord be with you. Be with you. All right, sister. May the peace of the Lord be with you. Wẹrẹ ne a tie osa. Ẹ? A na miẹn wẹ irẹn vbe amẹ na gha ọse. Ọ ma rhie ma wẹ ọre uwa miẹn rẹn, irẹn ya ọse. Understand? Ọ ye kẹvbe ya miẹn ẹre. Huh? Otu ẹvbo ghẹ Osato ya. Osato. Ọ sẹ ma wa khin Osato kike ya. Ah. All of us are friends now. Yeah, wala de se oya ozo. Eh, Osato ya de otu ẹvbo, iye ide na. Ye go ozo na. De go ozo. Yes, sir. But the way wa ya we mi sha, wetin just happen that year? Wa no even dey remember me say or regard me say, 5000 na. Our 5000, you pay complete. I no teach una. No be only two shirt you buy come. No, we na size, size, you kill, kill. Una dey regard me. Wa wey jere, abi me master wa. No be the same work we dey work. What's the talk to him? No. But the way wa ya come me sha. Don't tell me what we do now. Ẹ wa fi bọ tun ẹ na, ẹ mẹ wa tun mi tun tun mi ati wẹ mi ẹ ti o tun. Sato mo o. Sato, wetin na? Wetin? Eh, Sato, see me. Ah, bros, ma tell me the whole work, but my brother, na. Eh, fish and water na best friend. Na true, na true, na true. No be when the water dey hot. Water need to. Actually, even though you move, you understand. Eh. Eh, see, they do better way. A man ozo vbe street. Eh, wa, you know, na we also. Domiwa. He also die. Na we. Ima me ti seke no even ye wo tell him say find something give us, later we will give you. O no be armed robber sha o. Get gun o. If you get gun, get for yourself na. For me no be fear. Armed robber no join now. Oh, you mean a pressing on? Okay, street. Eh? Correct. Okay. Laptop. Laptop. Okay, 23.google.com. Asabiana. That's what you dey know. Oh, be ma ke gwa lọ na, o vi ma street. Meru na. Amigo google.com. Street ya ni ma la, ma Yahoo boys. They are you take me brother street boys. All the street wey we don follow. Yeah, press it. Eh, bros, la wo ma de ba. You no know book. O ma be o si e no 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 kenale. Bros, we go just join. Me, gbe matter na we no ye na, eh. Fit come give una sha, but for me o, me no get hand for street work o. As I dey here so, all those state CID matter, AIG matter, area command matter, I no dey. As I just dey hustle small small so, I just like am. The small small net wey I take dey catch small small fish, e fit no big o, but the small small one, if I come gather am together, e go come still big. Say I come, I never chop money, money never reach my, police go come dey gbe me. Just all this Nigeria police wey you see so. If you even wear fine shirt, you too fine, you be Yahoo boy. Yes na, na make me sometimes if I dey go inside town, I no dey wear fine shirt o. I no go join o, I no go join o. Bros la wo, why you wan take help us? If una ready, na tell me, my girlfriend go bring laptop come for you. We ready na. We ready na. Mine, mine. Ah, we ready na. My problem na where I want to bring laptop. How about you, Bawe? Wetin, bros? Maro. Okay o, as I earlier said, bros, wetin dey, I no see one, I no join anything una wan join. You understand? Bros, no be say I talk say your work no good o. You understand? Na wetin you know, na you dey do. But for me o, for me, Uyi, I don pack. No wahala. I no fit join una. I dey go dey hustle small small. That time wey I take dey hustle. Bye bye, you know your work, we no dey try. For street of Egbo, our Okay. Dey go na. Level dey. I no dey that one. Water and fish. I say I no dey do that kind thing. Be best friend, but no be when e dey hot. No be go ahead, bros. I no, bros, you no fit convince me. I no fit do that kind thing. Bros, one way or have the laptop you dey defend me. Have the laptop you dey defend me. Yes na. What is the plan? Ah, where's your Akwena. Bros, wetin? Wetin, bros? Okay. This guy don change us. When you meet for road dey heavy here, I go dey shake. Me, I tell you, my bed. Easy, I go dey shake. I no fit talk before I reach house. But no show you. No, it's just say neighbor also will bring up, but you no worry. But go, I mean, any Yeah na. Me no wan quick. Everywhere good. Everywhere good. Man, it's just a thing we are having to do. I no understand, I don tire. Na person wey say go come, e no gree come. Ah, yeah, I don't support. Man, I want to be, man. I dey hungry. Let me reason. Don't do now. What about me? Ah. Dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ sa. E boyfriend mwẹ when you get laptop now. Malapi don come! Hey, Malapi don come! Malapi don come! Ọ wẹ ne I tama uwa wẹ. Ọ wẹ ne I register account ya. Ọ wẹ ne I register ya e laptop. Ọ wẹ ne I tama uwa, on no account ne laptop hẹn akpa ye owa na rre. Jesus. Ọ wẹ uwa na mu ẹn ye owa na rre, e police na mu uwa. You are on your own. Ọ wẹ vbe ne ọ rhirhi ladian vbọ, wa fẹko gha kherhe kherhe. Yes. Dede nọ vbe ma a suẹn ne iwinna na. Ọni ọkpa mẹ vbọ. Ọkpa nọ, ọkpa vbe uwa ti se vbe a ya nọ ẹn. Okay. Gas is man of my army, one on one. Ọma. Ọmọ eh, 23bit.com yọ. Wait, go, go. 24 bit, ọmọ 24 bit yọ. 64 bit. Wẹ ma wo wẹ vbe emwi ya ba? I know everything na. Huh? Why you asking them? I know everything na. Bros, wẹ ma wo wẹ vbe emwi ya ba? I know everything na. Why go no water? Ọma, bros, why go? Go yo. Share mo eh, 23bit.com you wẹ Google. No, 24 bit Ọmọ, kele yes, ka exactly. Ah, we not me. I didn't chop now. 24 bit wrong. Malapi don come. 24 bit dey. My lappy don come. Yo, me no padi na, eh, this thing new o. Me. Ibonyi. Na street don start so. Idun wa so na. Ah, iwin na ni na tiẹ dun ma wa so na. Ogbe, even na Bible no be so they take dey open lappy na. Put am for last. Na tiẹ na laptop, na last dey put am. Ah, wa mọ boy can blow. Ijo wan, I don't understand. Na lappy na dey call am. Idun ma wa ya o. My lappy don come. I press on the radio, dia ke suẹn. Okay. Hi. But this thing na standard o. Brother. Ama bẹghe egbe vbe uwẹ yi. Buẹn, buẹn, do buẹn. My glass, you know. But nene to say wa be zuo, no be ma o. Dey, eh, ma. Una together dey use this one now. What, boy? Ya, ya mi o. Okay, you wan collect my lappy for me? My picture dey inside. My picture. See my picture dey inside. Your picture no dey, na you dey see yourself for inside. Woman, where you wear me gbe? Na yourself you dey see, no be your picture. Eh, no see am. Hey, dame gbe. No be for person wey no get work. Na we na yiri eh. For money wey no get Erriọ nọ, erriọ nọ. Akika! Hey! Salobua! Vbe na khuẹ mwẹ na. Hey! Iran je, a vbe miẹn na ilo. Hey! Bọ se me yu wa gbe. Eri uwa lọ rriọ, ah. De ne gbe wa wa ba. Eh? De mi no wa wa ba. E boyfriend mẹ ma ha mu wa wẹ. A ma na collect ni. Gha wẹ bo. Ọ ma da vbe evba. Oh, ọ ma khama uwa. Imẹ i khama uwa na nian, wa ma collect nẹ. Ẹ wẹ vbọ? Wẹ ni ta. Iran je. Uwa wẹ iran ni fi ẹre je ẹke ni. Ni fi ẹre ji uwa gọ ni. Uwa wẹ one day job nọ. Ẹ one day job. Iran lo kpẹsin lo kpẹmi lẹ iran ke ẹtin dọ. Ẹ gigi ẹ vbene uwa na. Ọ ja alele. Wẹ ha, ẹ wa sẹ wẹ na nọ ẹ wẹ ha. A wo wo, ẹ wa sẹ wẹ na ka nọ ẹgbẹfun do rẹ. Ma easy. Wa wọ easy. Afiẹji ẹkẹ, afiẹji wa gan, wa wẹ one day job nọ. Wa wẹ one day job nọ a? Nya nya rie. A vbe emwi ne ima ma. Ọ ku reply. Afa na di. Ija wẹ a na mu yo mu ẹre, a mu laptop yo mu yo mu ẹre vbe na na. Bros, bros, get back to me, bẹgẹ, bẹgẹ. Ya ku reply. Bros, bros, mẹ i bẹgẹ se vbe no ya ri na. Ija. Yẹn wa rush mi. Ọ so bia bia. Ah, ọmọ si ẹn fẹ, bi ẹn wa gbọn gba. Ẹre ọ vbe ye nene iwinna na. Wẹ zẹ get reply nọ na nian. Ọ ma na gbẹn. Ẹ mudia vberriọ, ọ vbe nọ wa ya gbẹn rre, uwa zẹ giẹ wa vbe gbẹn giẹ vberriọ ni. Woman ni ọ ghe no. Ẹhẹn, reply yan wẹ zẹ giẹ type ẹ, ẹ slow bọ. Ọ ma dọ rere drop. Ah, you in same room. Huh? Then allow me go work is. Afa, wetin be the complain na? What's no? Che, worry. Any progress? To, progress wa rrọọ, iran wa ya, iran wa follow up. Nice, nice. Eh, but the problem ọkpa nọ i rrọọ na, iran wẹ iran mẹ gbe iran. Egbe wẹ iran na, iran. Yes o. Eh, iran rre break now. Eh, yes. Wẹ se o saba de ba wẹ. Ija. Wẹ zie egbe ne amere nọ a. Wẹ wa gu ẹ vberriọ, du ma de shut down. Ọwẹ na rre break. E fish. Aya, aya, na, na, wa. My friend, you know me say if you enter Otota, make dem still be friend. Oh, beg no tana. Ọ vbọ tọ ma de shut down, wa gu ẹ vberriọ ni. Ah, imẹ bi ekun fi yan. Correct, eh, next time we time I will not shut down. Okay, good cover. Ah, okay. Ọtọ bọ ẹdọ yọ bi yan mẹ pa. Wa dey wa o wa ti gbe won. Baby. Yes, dear. Ghe, avbe boys ne u viọ rre na, e boys na, iran ma rẹn emwi ọvbehe gberra evbare. Iran ma rẹn emwi ọvbehe gberra evbare. Mẹ ma gha dede ne imẹ do vba iran wẹ iran winna, ọ iran pianna tọ, imẹ i rre dede mwẹ gbe. Sokpan ovbe evbare, iran wa rẹn na. Eh, wa gualọ emwi ne ọ khian emwi iran rẹn, wa gualọ emwi ne ọ khian emwi iran rẹn. Yes, ẹmwata gele nọ wẹn wẹ fish and water na best friend. Na true be that one, I know that one. No be when water dey hot o. On that way, amere ni atọn ekpa. Yes, I'm thinking of bringing in other boys. Are you serious? Yes. Better. Ya yi tan ya recruit boys. Na do viọ rre. Wẹ ọ wa lọgha ke khua ọmwa vberriọ na. I understand. Ẹhẹn. So, I will do that. Sokpan na, u zigẹ make the plans. I will. U zẹ ghe, rhunmwuda igho ghi rrọọ vberriọ ni na lo. Iran ti do rhie vbe fo without iran ma na winna. Hẹ, u zabọ o. That's true. No problem, I will do that. I will do that. Gbe iwinna na, egbe wọ vbe nẹ, punishment ma wa ye iwinna na. Egbe wọ vbe nẹ, mẹ ye te winna gbe iwinna na. Fit. Wa khan iwẹ na, wetin you wan do? Wa khan wu. Yeah. Wa khan sẹ te iwinna na rre gbe matter na rre. Gbe. Ẹ, zọ ma vbe nọ. Ẹ, na ya kha mẹ te osa na wẹ ma ghi winna gbe wẹ ma nẹ. Ọ fo na. Eh? That dog, okay. That boy go gree? Why not? Hey! E no go gree o. Mu owa ẹbọ ni wa, ẹ kue, ẹ kue laelae. Ọ do kha wẹ, rẹn ma ima ẹse a fi nẹ, ma wẹ kherhe ma kha ya ki mu ẹka so bi ma gbọ. Ẹhẹn. Etiosa, that boy no dey gree. Ọ kue o, iya, yọn yan ti ma ni ma, yọn kha ma kene ti mẹ sẹ a. Ọ kho nọ gha winna ne federal government, ọ ma na vbe winna. Wa vbe ghe winna ni vbe khan wẹ nẹ. Wa vbe kha ma rre ọba wẹ, u ghi winna, iran wẹ ne uwa khian, ma wẹ, winna ne Delta Republic na. I dey look am say that boy no go gree o. Wẹ worry mẹ to mẹ, ya kha ma wẹ iwinna na kha mẹ ni. Ya hegwe. E force. I wa la rre vba ni, e ki nu wẹ na ti e to wẹ ma. Ọna vbe dey approve am well, I don say make you go. Eh? Mẹ wa le lu wẹ, you talk my talk your own general. Wẹ gbokhuo mi wa kha ma wẹ iwinna na ma sẹ a ni, girlfriend oga ni e va wẹ mi kha wẹ, wẹ no dey work again. Better. Say you rich. Wa de nọ a ta ma mwẹ ru you hu, that boy fit your head o. The grace. Oh, we no kind of, you see, I threaten him, I say, previous second. I no dey for that matter o. Make go sleep o. Everybody don wise o. I dey wait. Ẹhẹn. A wa mọ oyọ, mọ oyọ sẹ. Mẹ ta wẹ mẹ kha gogo ni. Gele kha ta ma mẹ. Ọmọ oyọ ni wa ma ẹ, wa ha ma wa. People to work through. I finish the work for now. Wẹ wẹ, ọkpa ni mẹ wu yo tọ. Wire man a kha ma wẹ collect ni. So alert ni. Saba wẹ. Ma mi alert very soon. Ẹ wa mọ oyọ ba na. Lati 3 months. You go see. Boss time. Wọn na. A ma ke mi. A wọn ma bẹrẹ si. A wọn ya. Alert. Alert. 500,000. Ah! 500,000 wetin? 500,000 dollars! 500,000 dollars! You don hammer. Uyi. Why si obe juju igbe yi? Uyi. Na so you go just sleep now, you carry laptop for there, people go waka come, dem come thief your laptop. Uyi. 500,000! 500,000! 500,000! 500,000! Uyi. 500 wetin? 500,000 dollars. Which 500,000 dollars? Alert ni mi ma hu wa na go yo. Clean your eye well. Where e be 500,000 dollars? A tu kha ma wu mi na ga. Oh. You like that, yeah, you dey dream of 500,000 dollars. Sa to wo bi mẹ na. What I don't want. Uyi, you no just serious. You no just serious at all. Okay. E mean like vbe nọ gha mi 500,000 dollars, oh well. My friend, madam ti wẹ o. Oga girlfriend oga. Ọ wẹ nu do kpokpan. Me, I don sweep oga room, I don sweep everywhere. I don still mop o. See me, you can't wash plate. Dey here dey shout 500,000. Okay, nu do kpan, ọkpan kha gbe gbogbo, madam ni wẹ ki vbu wẹ nọ vbe do ti mẹ na, wẹ vbe la wẹ ba wa bẹghe. 500,000 dollars. I no see this boy o. So mami go where now? Wa punch me. Kai! Akinyamodo, e mean na you say your first work wey you come do, you dey like that dey dream. Ọkpa ni va ne wa yọ kẹkẹ va mẹ kpe. You know as e be, na do va wẹ ma. Ẹ wẹ mi na, you no do anything. You no sunu, you no sunu, mẹ yo. You no sunu, wey no sunu, abi? Mẹ yo. Okay, na you know wey concern me. Dey yan, okay. Na here the 500,000 dey. Ẹ sẹ Saiki na mi, mi ra re yo. Saiki never run. Ọmọ yi na wa mi lati 500,000 dollars. Ya, abi ni wẹ gha ru mi na. Ẹlo. I ni mi na mi na ya wa mẹ patient, ko nọ mẹ gbe wọn wẹ kha forget you sare. Ya si gbe. One day, na maga go pay. Many mi na na be say maga don count na money. Go soon pay. Yeah, pay. Where wa dey village na? Say about change here, about 20 years. No, you ready now. Yeah. Here now. Hope no problem. Ẹ wo, wo mi nu a ta ma, you tell her na. Iwinna na vbe nọ wa ye na nia. Ma wẹ, mama ye ghọ sẹ vbe a na ke hama. Yes o. Ko be ne ma ya wẹ na, mama ẹ hama. Ẹ ma na do zọ ẹvbi yo wẹ, vbe nọ ye na. Iwinna na ọ je vbe lọghọ gbe. Lọghọ, lọghọ gbe. Ma wa ya gualọ iwinna vbe. Okay. No problem. Do vbe take a decision very well. Ọ vbe ma. Sokpan enu wa inu. Inu wa. Ma ha nọ na, ma ha do na. Inu wa. God forbid, but imẹ wa reject uwẹ, eva wa vbe lele Osayuki. Bros, I no join them o. U miẹn, imẹ na miẹ $500,000 ne uwẹ ni, I need collect a real life. True, bros, imẹ na collect igho ni. My brother, ẹ ma wa o. Uyi. No, you don't know. Osato. Wetin problem rọ because fish and water na best friend, but no be when e dey hot. Wa vbe tama iran o, wa zẹ na, e do tama ima. So, wetin na? Do wa na wa wẹ, but no problem. Bros, la wo mi ati Arizuma. Dey with you. You free. Uyi, wẹ a rrie owa, ọ ma wẹ iwinna khọn ne wa gualọ iwinna vbe. Ya si ẹkhu lele moto vbe ẹdẹ kọdọtọ. No dey go. I wan start work o. Bros, la ẹ dede gui, joke wa nọ, iwe ni, ni ghẹ di ya sẹtin wẹ vbe na wẹ comedy ẹ. Ọ si ẹ. Lao. Ọ ma, iwinna na ma khama ẹn lao. If that's your decision to come back, you're free. But that's why I was late. Fish and water na best friend. International. Vbene u ya wa na, irẹn wa gha mu mwẹ nẹ. But any idea you take am like that, na part of life. Get me? I dey vex for you. Te imẹ wa mu uwẹ rhunmwuda, ma uwẹ gba ta ẹmwẹ nẹ, a na mu ẹgọ ye fun kpa, a na rhie ẹgọ. De wẹ na kpa, u na ya dun ọdun, u na ya li eke vbe egbe ya, ya vbe egbe ya dey by the business. Why? Why? Are you a betrayer? No, even do see, wẹ, okay, wẹ ka vbe ne mene. Wẹ, vbene matter na i de ne emwi na na, wẹ hin khian ẹvbo. At least wẹ, mẹ ka mu wẹ, mẹ mina mi 500,000 US dollars. Vbene mina mi nene ẹ. Wẹ mẹ expect we mi akpa ẹvbo na nẹ, la, ikpa. I know wẹ, I can't know you. Because mina ya fẹfẹ na mina, all matter. I mina so we raw, wa mina, every day yo, are you Joseph? That is mini, mini, ah. Joseph wẹ khian nọ mini, mina. See this guy. Oi mẹ, a ga bibi nọ. Ẹ fe. Ugbẹn sọ take 6 years of case, but ọ sọ igho nọ rọ. Under 2 to 3 weeks, it don manifest now. Ọma. I no go, nothing go make me and you play o. Imẹ okparo mẹ, o ya, u ma ya ku at all. Uwẹ ma na ba iwinna yene. Because u khiẹ mwẹ iwinna ni rhunmwuda wẹ, u mina mi 500,000. O ya, cover am with your head. Igho ni wẹ mi, ma na miẹ igho ni, ẹmwẹ gbe na wẹ ya wu ye uwi na ni. Ah, wa yunhu khiọ, ma wẹ, ma yunhu khiọ. Ma wẹ ti yunhu khiọ, ya ka yunhu khiọ ẹmwẹ iwinna na. Why na? Wẹ guy me. Ma wẹ yunhu khiọ ẹmwẹ iwinna na. Yes na. I can't yunhu khiọ ẹmwẹ iwinna na. Awa wa. I sẹ ti yunhu ya khiọ ẹmwẹ iwinna na. Me already kpa eva dede na. Iwe gbe ya, don't go back. If you follow with the next level, only you na deny me. When a Peter deny Jesus Christ. Ọni ọkpa da, that matter too da me. Ọ da me as ukpoloko. Wẹ gha ghe na deny ni nọ. Wẹ vbe take vbe rriọ la. Uwẹ, I don't really deny wẹ, but wẹ vbe gha le rhunmwuda igho na rre so, but wẹ $500,000. You suppose know where you belong for inside that money now. You get me? My friend, get out from my face. Maybe already, but now we maybe you know. Maybe if I take it easy, I mean, let me have more. Well, get out from my face. Me maka we kpa. Come off my face. Ita, ita, ikhuo mi wa ta di dandan. Iyan ele tie dandan. Ni na miẹn wẹ, wẹ ma bẹn wẹ na ni nẹvbe ni mẹ ba. Me and you, we cannot play game. Awa wa, mi kparo ma gbe ya kpo wa na. We will just be cat and rat. Ẹ ma hia kpo wa na. Awa, I can't play with you. Ya toka mama wani ha. Ata magana yo. Ohana ndo imẹ. Uyi, Osato, ọtiọn ni yo kwe. Iwọ wa. Bọ wọn gba. I dey go my mama village. Dey go your mama village. Ẹghẹ ne ebo ma na rre, a ma ru ebo ọghẹdẹ. Ẹghẹ ne iwinna ma na ma rre, I gha ka winna, I can't continue. Ya wẹ furniture. Ya wẹ furniture work. Ọ da mwẹ ne egbe. Ọ da mwẹ kpọlọ gbe ni. Oh, Uyi gele ka tẹ. Ọ gele hẹ mẹ boyfriend mwẹ wẹ, u gu iwinna na khan wẹ ne I ghi tu khian kpa. Ghe egbe wọ wẹ ni. Eh? Ọ wa ma vberriọ ni, e laptop ọghe ma vbo. E laptop ma vbo, I nọ wẹ e laptop boyfriend mwẹ yẹn vbo. Ọghe Uyi, ọghe Uyi, I dey with Uyi. Eh? I ma, uwẹ ọghe Uyi. Aha. Uyi mẹ mu e laptop na, wẹ mẹ mu na. Okay, no, gbogbo, mẹ ne mu ne Uyi a. Do wẹ na wa nọ mwẹ wẹ, una do a si laptop na, si laptop na, si laptop na. Wa wa nọ mwẹ wẹ, mi kẹ wa kpa na nia. If you just follow me o. Just follow me o, da, I will mean and mean, I can't hear do no, I dey for kẹkan. I mean and mean, na wa ye gan. I laptop na wa mu ya re gan. I ma ni da wọn otọ kẹkan. I no wan try for otọ kẹkan. Wa wa nọ mwẹ wẹ, na do yi gbo ka ye gan. Wa lele na mu comot. I ma gualọ iwinna gbọn iwinna. Yeah, ni khama wẹ. E don tell me and my boyfriend for this game. Ọkpẹ ma nẹ vbe business na ma vbe boyfriend mwẹ. Ọkpẹ ni ma ke run nẹ. Wẹ ni tama wẹ na. Nọ ya kha wẹ orhiọn rre wẹ na ya winna. Ọ win ya. Eh, iran comot. Come out. Now I can carry away now. Ko wa mi vbene, I need money badly. So for that reason, plan wa me na, ya on my way soon. I get plan. Uyi, Uyi, abeg. Iyo sabo bobo lokun imi yan. Edide, edi ovi inu wa kpa bude na lao, lao. Abeg. See the one wey you feel bring, no be make Osayuki run comot for house o. Yeah. Osayuki kpa owa rre na, abeg o. No, Osayuki na learning. No be say happy put. So we down, sha. But na time na Osayuki go still come back. Eh, thank God the way I be vigilante, me mu everything of any who any. But ọni ma mi wẹ, ma wa relax. Eh, I might mu everything. If to say na me they pursue that day nko. And you know say I no get leg for ground. Idea ni a mu rre na, genuine business. In fact, na register business. You get it? So, why you register with government? E life ni a mi, me life na 50-50 nọ. See that you gain or you lose. Ọni wẹ fail, you know, ma mi wẹ, oh, you lose guard. But this one ni a mu rre na, ah, ah, business nọ hin okhuan nọ. Business nọ key. A day we know how much we dey pack enter house. And I go soft for us. Better be better one o. Ah, e certain rule I no fit run o, you know me o. No worry, relax. I bring out your CD now. Say you land ni. Imẹ wa kẹ nu bi adesi. Mi a jo ni ere baba na, awa je na. Sacha. Wow. Ito time anana. Umwina. Imwina wẹ ye. Eh, na, vbene I wa gu wẹ guan na, EFCC wa muẹn Etiosa baba na, baba na. Eo, eo, EFCC mu Etiosa. Imoto ni na wa rhie uhunmwu wa da dia na, de emwa na ya de nian, I ma de hẹn. U gha wa ru ẹvbo egbe nian, uwẹ ko wa lele mwẹ rhunmwuda okhiẹn wa miẹn na, mẹ ghi gu uwẹ rre emwa. Okhiẹn wa, okhiẹn miẹn. Egbe, egbe. Wa ghi ru laptop. I winna laptop wẹ ye. Uwẹ wa viọ laptop ba na miẹn iran wa mu uwẹ vbe odẹ vbe uwa na wa miẹn ọnọna, ọnẹ wa evidence. Ẹ winna laptop ẹ ye na, okhiẹn wa miẹn na. Okhiẹn, okhiẹn ye na. La mu jẹ kẹkẹ o. Ọgana ma mo gbe yan, ọkẹ ya o yeru, ọna so bo. Ẹsọ na ko mẹ, ghẹ mẹ na, ghẹ ti na gọ jọ we. O, ai wo ma, ọmọ ghẹ keghe na ya ro do dẹ o. Ebi no ba mẹ gbe na o, nunu mẹ khian yi yo.